Akud jør gwed me dhøg Cøl. Wu madh wan. Wu madh wan kì rënying wë Yëso. Ba en døg wa pwøj mø gøn, kipe kwäy men-a kwäy gø wa, kipe madh røw mi gøn men-a nuddø kì köme. Kipe jammì a nyi pwöny gø wa kì yij cyäng bënn, e ba jammì me nyän. Ba en a døg wa pwøj, kipe en a kwäy wa. O en a rumø ki rum møg-a døj yi ki bere. O en a gugø thyew ki jammì mø døj yi ki bere. Ama en døj kì yij cyäng bënn, en a døg ya pwøj ki beri, yïdha men-a nuti kì jør gwed mi dhøg Cøl. Ba gïj me døj kinni tyel pwöny men okwøbbø yï dicyäng tin, ayøl cyäng gwøg adäg, kì cyängni ba cyäng men-a nyi bënn yan be pwöny ki dhøg Cøl. O cyängni, bud mi pwöny men-a nuddø kì ri gøn ba kwøbb-a kwan. Ayøl kwan. Kwanni jammì, kwanni ji, kwanni run, kwanni cyäng. Kwan, gïn-a köbbi kì ri kwøbb-a kwan. Dicyäng, wa pödhø bøle ki pwönyi mi men-a köbbi kì ri päg. Wa pödhø bøle kì løg yï ba dhanhø me nyän, da pwöny ma døng ngadhe, ma døng ngaji, me köbbi kì ri pwöny men-a yï gø pwöny yan thyew dicyäng tin. Wa pwöny a ri kwøb päg. Päg. Wa köö kinni päg ba gïï piny me nuddø kì bëëd mi dhanhø. O ba gïj me per gøn teg kì bëëd mi dhanhø. O ba gïï piny thyew me nuddø kì ri bëëd Jwøk, kipe jammì bënn ge bï ge käl yie, en a yøl Jwøng-a cwäj, a kööb kì yij wäny Jøn kinni re, a käl jammì bënn, kì løg-a pede en, bong gïj me di bëëd nud. Dicyäng, pwönyi mi päg, ya dwaddi kinni o yï olïngi mødi, o wa cäg wa ki jammì møg-a päng wa, ba ngø ci wa ki päng. Ba ngø päng wa, ba pär a päng wa. Ba gyën a päng wa. Ba ngyëny a päng wa. Ba piny a päng wa. Ba byel a päng wa. Gïn opäng wa dicyäng tin, okäl wa kì ri myer Cøl. Kwan myer Cøl, kwan myer Cøl bënn ba 94. Møg bene kwan myer Cøl bënn. Ka pyëj yïn kinni pödh wun ba kun. Kì løg yï pyëj-a yan kinni pödh wun ba kun. Pödh wøn ba Alel. Alel kì Lwag. Ama Alel nuthyew kì Gär. Anan, pödh wøn ba Alel. Kì løg yï lunyi yan ki pyëj kinni pödh wun ba kun. Anan, kì kelli ka kääl-a pödh wøg kenyini, ka kääl-a wøg kì ri men. Ca døng-a 93. Anan, o pödh mi wun, keny-a lunyi kwøb. Kì løg-a yï ba nyi Lul. Anan Lul ka kääl wøg, ca døng-a ba di? Ca døng-a ba pödh 92. Kinøw, kinøw, kinøw. Pödh Cøl. Ka köbbi yïn kì yï bø Cøl, o ngan-a budi bø Cøl, o pödh wun bän ki pödh mi dhanhø men-a ngänyø yïn, kì løg-a pödh na nyöm yïn. Anan, kwan pödhi Cøl. Kwan pödhi Cøl ba 94. 94. Menani bene kwan pödhi Cøl. Ka köö kinni pödhi Cøl, a lägi Cøl, cwøl á pödhi Cøl, anan ka wänhi yïn yij gøn, ci cwøl ba lägi Cøl. Ama läg, läg, en a yij gøn di räth. Lägi Cøl, yij gøn da pödh 94. 90 menani ba päng tyel áryew. Tyel áryew. Da Gär o da Lwag. Da Gär o da Lwag. Anan, yï kedh be kwan pödh møg-a ying Lwag, ki pödh møg-a ying Gär. Møgani, ge päng-a kam Gär ki Lwag. Gär, ya wang ut. Gär, ya wang ut. O Lwag, ya wang urlwal. Wang ut, ki wang urlwal. Tungø nyi könø yi yøm. Men-a cwøl á ut. En a kømmø kinni en a cwøl á wang ut. Tungø nyi kön yi yøm. A nyi kääl wang urlwal, en a cwøl á wang urlwal. Anan, ya ka be pwönyø kì ri päg. De ba ngø opäng yi en. Anan, yuu pëj kinni de myër lwak. A pöödh møg-a ying lwak kwan ge ba di, o pöödh møg-a ying gär kwan ge ba di. Pëj møgani, ya dwaddi ki thyew ni mi ka bëën ge mal kì yïdhi rumi, e ge ba pëj, wiy yuu lunyi kedhø be yab kwøbb tyel pwöny menani, møgani ge oyïddi ki yöö men-a oyod gen, kì yij pwöny. Ka kööb wa kì ri kwøbb päg. Kì ri kwøbb päg. Keløg á pödhi Cøl, pödhi Cøl, yij gø da pöödh. Keløg á lägi Cøl, yij gø da pöödh 94. Edi Cøl di cyängtïn, a jädi gen ki gwöög ma gøggen. Edi Cøl a bëëde nywøl gen, ge jädø ki gwöög ma gøggen. Ba gwøg abøgøn. Á ngø a jädi Cøl ki gwöög ma gøggen? Á ngø a bëëde Cøl ge wøg-a wäj, pan wäj nywøl gen kì yï ji møg ge yab a gwöög? Anan, ka kedhø yïn kì ri yuu apäng. Piny Cøl e ba omdiyat ápäng ka yïëdh me bän. Ba da myër, da pöödh me kwan gen ba 22, ge rep ka ákyel, ge cwøl á omdiya ákyel. O da pöödh me kwan gen ba 12, ge rep ka ákyel, ge cwøl á ba omdiya ákyel. Omdiya ba dhø bwöny. Pak dhø Cøl, ka köög kì omdiya. Omdiya ba dhø bwöny. Kipe ba nying ma muuj o bwöny. 12 ba tyel áryew. O da meg me ba 22. O da meg me ba ábïdäg. O da meg me ba ábïkyel tyel ádäg. Ábïkyel tyel ádäg. 12 tyel áryew. Ki ábïdäg tyel ákyel. Ki ábïkyel tyel ádäg. Ki ábïj tyel áryew, ki ángwen tyel ádäg. Bene kwan møgø ni bënn gen a cwøl á ba, gen a kääl 94 pöödh. Anan, wiy pöödh møgø ni, pöödh Cøl, e ge ba 94. Keløg á ócïbø kì yïëy kinni pac ákyel. Pöödh ákyel kì kelli pöödh møg Cøl. Pöödh ákyel. Keløg á ócïb yïn kinni ákyel kedi yø. Pöödh ákyel rijø gøn. Ji møg-a ying pöödhø ni. Keløg á wij rek a kwany yïn ba pöödh. Wij rek menani, ka cïb yïn kinni ejø gøn da kääl. Kääl. 30. Kääl 30. Anan, paanø cwøl á wij rek. Keløg á ócïb yïn kinni kääl møg-a ba kääl kì yij paanani, ba kääl 30. Keløg á ócïb yïn kinøw. Anan, kal ákyel ócugø ki bëëd, á cïb kinni ejø gøn da ábïryew, ayøla wïy ki may, ki nywøl ki gen a nywøl, yï ge da nywøl ábïj. Cïb kinni nøg gøn ba ábïryew. Ábïryew. Ábïryew menani, en a med yïn ki 30. Men ba kwan kääl. O kal ákyel, e ji gøn da ji ábïryew. Ji ábïryew møgani, gen a med yïn ki 30. Yï bï be med kinni 30 ka medi ka ábïryew. Ábïryew ka medi ki bøgøn ba bøgøn. Ábïryew ka medi ka ádäg ba 21. Meni wøng-a kinni kwanni ji møg-a ying wïj rek kede gøn ba 210. Meni ni ba gïï piny. Gï dwaddi kinni o yïddi yöö me kwanni ji, yï o kwan ge ji. O cuggi bëëde ge ngeny, o cuggi bëëde ge nøg. De cïb-a gen kinni wïj rek da kääl 30. O kal ákyel, e ji gøn da ji ábïryew, ayøl wïy ki mey, ki nywøl gen, yï ge da nywøl ábïj. Meni ni ba men-a ákwany yan. O cuggi bëëd ge ngeny, o cuggi bëëd ge nøg. De ya dwaddi kinni o kwøbbi päg, pwöny mi päg meni ni. Yïddi ki yöö me gam yi wïji. Anan, kwanni ji møgø ni a ying pödh ákyel. A kwan gen wäthi ri 210. Ka cïb kinni 210. O gen ge med yi yïn ki 94. Anan, meni ni ba med, wa gögga yi med. O med ka bëën en kinni møg-a ying mal ge ba kääd. Kääd ádäg. O men-a ying piny ba kääd áryew, yï gögg-a ri men-a ying piny. Anan kääd áryew, ka cöggi med, ri kwøbbi kääd áryew. Ama ge ba áryew, yï gwøg-a da gïj me kwøng-a yïn ki gwøg kinni bøgøn, e ba tyel ákyel. Meni bøgø meni ni ba mi 10. Ama ba 94. Anan, o yï cägø ki med, kinni ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ka ákyel, ba ábïngwen. Ábïngwen men ka medi ka áryew, ba 18. Anan, o yï døgi bëën kinni ángwen ka medi ki bøgøn ba bøgøn. Ángwen ka medi ka ákyel ba ángwen. Ángwen ka medi ka áryew ba ábïdäg. Kenyi ni, o yï cöggi ngø? Ayøl reb, o bï be kwøbbi reb. O ngïj mø reb ba ákin. Bøgøn ka rebi ki bøgøn ba bøgøn. Bøgøn ka rebi ka ángwen ba ángwen. Ábïngwen ka rebi ka ábïdäg ba adi, 17, o yï gwed ábïryew, o kyel kwany yïn kì cingi, o reb yïn ki ábïdäg men, ca gwøg-a ba ábïngwen, anan. Ákääl adi, ákääl 19740. Meni ni, ba nyudhi ma ákwany yan. Path en a ba dyër, de ba nyudhi. Køløg a meni ni, owil yïn. Ka gwøg yïn kinni paani ni, paani a kømmi ya tin kinni ba wïj rek. E ji gøn da käl 90. O kal ákyel. O kal ákyel, rij gøn da ji ábïngwen. E kal ákyel. Anan, yï bï be ngø, be med. Med menani, lunyi bëën kinni ábïngwen, ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. O ábïngwen ka medi ka ábïngwen, ba 81. 81. Menani, kinni kwanni ji møg-a ying pac a pödh men-a cwøl-a ba wïj rek. Anan, O kwan, o lunyø yïn ki met ki men, ayøl 94 pödh. Men ba men-a kälø, e met men-a gwøg yan. Men-a tïni ceg-a ka 30, ka ya ka 90, kinni kal ákyel, o cuggi bëëd, e yij gøn da ji ábïngwen. O käl møgani, møg-a ying paani ni, ge ba käl 90. Ágöggi adi ki kenyani? Ágöggi ba 810. Anan, 800 ki 10, medi yïn ki kwan, ayøl kwan pödh, 94. Ya kööb kinni, keløg-a møg-a ying piny, ge ba käd áryew, yï ceg ka gwed ki bøgøn-a kungi ki cïb, kang-a be yïn ócägø ki gwøg mi met. Bøgø menani ba nyudhi mi kwan 10, ama meni ba 94. Anan o yï ceg-a wïj tung, a yï kedh-a, anan yï ceg-a wïj tung yï ka mal. Menani ábïngwen, ka medi ki bøgøn, bøgøn. Ama gïn-a med ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ka ákyel, ba ábïngwen. Ábïngwen ka medi ka ábïdäg. Wa köbbe kwøb med cani, kì pwöny mi med. Ba adi? Ba 72. 72. Wïj døg bënn ri men. Kinni, ángwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ángwen ka medi ka ákyel, ba ángwen. Ángwen ka medi ka ábïdäg. Ángwen ka medi ka ábïdäg. Ba adi? Ba adi? Kiri met, pwöny mi met. Ba ángwen, ábïdäg, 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 ábïdäg. Ábïdäg tyel ángwen. Ba 30 wïj da adi? Wïj da áryew. Anan, o yï gwed 32, ama bong mege kedi. Anan kenyani, bene keny kääl ngø, e pwönyi mi reb. Yï cege reb, bøgøn ka rebi ki bøgøn, ba bøgøn, bøgøn ka rebi ka ángwen, ba ángwen, bøgøn ka rebi, pade, ábïngwen ka rebi ka áryew, ba 11. Yï gwed ákyel, o ákyel kwany cenge, o rebi ki men. Ákyel ka rebi ka áryew, agø ka ádäg, ádäg ka rebi ka ádäg, agø ka ngø? Ábïkyel. Anan agø ka adi? Ábïryew. Ba dyër, e reb meneni. 76,114. Kwanni ji. Meneni ba yëge kwän. Kinni yï dwaddi kwanni ji. Anan, wiy, yï døg kelli yan kì yömi kwän meneni, o päg bëë. Ya kööb kinni, kwanni myër Cøl ba 94. Anan, men ba kwanni myër møg Cøl, møg-a ngäny kinni ge ba pödhi Cøl. Wiy wa bï wa be jammì møg-a dwadd ki ber ji møg-a nuddi kì yethi myër møgani. Keløg-a pac, pödhi ákyel, ócuggi bëëd kì yij rumi dwadda akïm ádï? Pödhi ákyel, kì kwan møg-a wäthi 94, ócuggi bëëd e dwadda akïm ádï? Kì kenyini, akïm ádï, cïbe kinni, ócuggi bëëd e dwadda akïm abïryew. Men ba akïm. Ryew gen, pödhi ni, pödhi ákyel, dwadde jøgi pwöny ádï? Kwanni jøgi pwöny møg-a cuggi pwönyø kì ri pac meneni. Kwanni jøgi pwöny møgani ba ádï? Adwadd jøgi pwöny møg-a pwöny nywøl kì yij paaneni. Ød men-a nyi cïb nywøl. Øneni, ánywøl ádï acïb yij gøn, acuggi ki bëëdø kì ød ákyel men-a pwöny? Møg-a nøg ba ádï, o møg-a ngeny ba ádï? Wun a ji møg-a nyi pwöny. Ócïb yïn e ba ádï? Jøgi pwöny ádï apwöny kì yij pac, kì yij pödhi ákyel? Keløg cïb yïn kinni, jøgi pwöny 14. Jøgi pwöny 14. Anan, akïm ki jøgi pwöny. Ji møg-a apwönyi gen ki kwøbbi Jwøk. Apwönyi gen ki ciggi Jwøk. Dwadda okwer adi? Kwan okwer møg-a dwaddi kì yij paani ni. Kì yij pödhi ni, pödhi ákyel kedi gøn. Dwaddi bed e pödhi ákyel. Kwaya okwer adi? Kidi kwäy men-a nyi kwäy ji kì yij keng Jwøk. Dwaddi bed e da okwer, okwer men-a a nyi göög ki jaak. Meni ni ba okwer. Gwøg gøn ba dhanhø men-a kwäj ki ber jaak. Okwer men-a ba okwer møg meth. A nyi pwöny ji møg-a kedh be pwöny ji møg-a ba meth. Meni ba okwer. Okwer men-a apwönyi yag wøb ki ojur, a midhi gen. Meni ni ba okwer. Okwer men-a nyi kedhi be kem. Men-a nyi kedhi be kem. Keløg-a keme ji kì ør yath, a keme ji kì käny-a käj-a kem gen, gwøg gøn ba gwøg kem. Meni ni ba okwer. Okwer men-a amidhi käl. Keløg-a tyëng käl, ge dwaddi yïddi. Dwaddi bed e da dhanhø me ba okwer me kway gen. Okwer men-a kway ør gwed. Okwer men-a kway ør gwed. Okwer men-a kway ød Jwøk, keng Jwøk. Lith, kwan gen ba abïryew keny, ócuggi bed ge ngeny. Abïryew acïb yan, de ócuggi bed ge ngeny. Kipe, kì ri päg men-a ápödh, wa köög kinni, a ji 25, ge kwaya dhanhø ákyel. Anan, men ba witung ji møg-a apwönyi gen. Møg ba witung jøgi pwöny, ji møg ba witung akïm. Gen, ka reb gen, gwøg adi? 28. E kwan ji møg gen adäg kedhi gen, ji møg-a göög, ji møg-a ying e yi pödhi ákyel. Ayøl, dhanhø men-a göög kì ør yath, dhanhø men-a pwönyi kì ør gwed, dhanhø men-a apwönyi ki møg Jwøk. Yï lunyi bënn, witung mi ji møg-a ákur pac. Akur ör yath. Keløg ör yath. Ócïb yïn ki ji møg-a lunyi a nyi kuri kinni kur gøn ba ji ábïdäg. Kuri. Ji møg-a kur ör ryäb. O ji møg-a kur ör gwed. Ji møg-a kur ör gwed. Cïb yïn kinni ba ji ábïkyel. Ábïkyel. Ji møg-a kur ör jwøk. Ji møg-a kur ör jwøk kinni cïb yïn kinni ge ba ábïryew. Anan, wa døg ngø, wa døg yïddi ki ji kì kenyani, mø gwøg gen ba gwøg ngø, gwøg ji møg ge ba kuri. Anan, men, cïb wa kinni 28. 28. Anan møgani ka reb gen, kuri keri ki ka reb gen, 7, 8, ka 6, ka 7. Ge gwøg adi? 14, 21. 21. Kipe møgani bënn ge kømmi ya ka ba kwøbbi kinni ör gwed. Ki ör yath, ki ör jwøk. Käjjani, ge dwarri ji møg-a pwöny, ge dwarri ji møg-a kur gen. Anan ge ying-a pac. Wa göggi di, yïëd-a ji 49. Cwäg. Cwäg møg-a kur paanani, pödhani. Keløg-a da mac men-a órab. Cwäg møg-a ócaw mac. Keløg-a da ngur. A óthwön men-a ótöng pac. Cwäg møg-a ótyam ngurni, kwan gen ba di? Keløg-a cïb yïn kinni paanani, pac ákyel, yij gøn da cwäg 30. Cwäg 30. Keløg-a pac ákyel yij gø ya da cwäg 30 møg-a kuri. A yïge tim gen. Kipe kwøbbi kinni keløg da rac mø dwaddi bënn kömi pac menani. Gen ójwøk rac menani. Anan cwäg møgani, ca lunyi bënn kinni yï dwaddi ngø? Lødh mø gen. Tøng mø gen. Yädh mø gen. Käjj-a bëëd gen. Anan, gïnani kedhe yij gøn cye ka lany, e ka cwäg ka kwany gen. Møg-a kur pac, anan cwäg møgani ge dwarri keny me bëëd gen. Ge dwarri gï cam gen. Ge dwaddi jammì gwøg gen. Ge dwaddi keny bëëd gen. Ge dwaddi jammì gwøg gen. Ge dwaddi gï cam gen. Gï cam gen ki jammì gwøg gen. Keløg-a cïb yïn kinni ba jammì ádäg. Jammì gwøg. Käjj-a bëëd gen. Ba áryew gen. Gï cam gen. Keløg yöni yöö myër ge yïn, keløg myër yïn ka kinni gï cam, käjj-a bëëd gen, jammì gwøg gen. Yuni yuu cïb ge yïn. Jammì møgani ge ókääl a keny. Jammì gwøg mø gen, ka ja bëëd gen, ge ópyel adi. Menani, bene yöö, men-a nöt. Kì ri kwøbb-a rum. Men-a ókääl jammì møg-a dwaddi gen ge päng. Ayud yïn, e gïj men-a kömi kodi yan kì ri møg. Anan, keløg-a, Podhi Cøl. Kwan gen ba 94. O podh ákyel. Kele podh møgani. E ji gøn da wïj ki mey. Yedhi kääl møg yingi podh menani. Anan wïj ki mey. Gen a göög ki ber nywøl gen. Ayøla, keny-a bëëd nywøl gen, gïn-a cam men-a cam nywøl gen, jammì møg-a dwaddi ki ber gwed nywøl gen, rug men-a rug-a nywøl gen, gen-a rum ki ber nywøl gen. Keløg-a, kal ákyel nyi maga 300,000. 300,000 anyi mag i kal ákyel kì yij run. 300,000 anyi magø kal ákyel. Anyi yud kal ákyel kì yij run. Owatin, ya kööb kinni, paje ákyel, e yï gøn da kääl 90. Menani, kääl 90 møg. Ayingi paje ákyel. O kal ákyel nyi maga 300,000, e kal ákyel. Anan, en okääl kwøb med, kinni, kääl 90, gen-a med yïn kì jamm-a ba köög men yud ge kì ri run. Anan ni kääl kwøb med. Wa ceg kipe ba kääd áryew, wa ceg ka bøgøn. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ka adäg, ba 27. Anan. Møgani bene ngïny møg anyi yud e ji kì yij paje ákyel. Milion 27. Møg paje ákyel. Ka göög gen. Møg nyi yud gen. Anan. Ka rum møgani ki yod kinni møgani bene møg nyi yod kal. Kal ákyel. Kì yij run. O yod yïn kinni jamm-a ágwøg gen kì yij run kì yij pönhani. Pönhani kedi gøn. Bene genen. Anan. Kì ri run 5. Panani obed adi. Othyew. Jammì møgani møg-a yod gen, ge ka kun. Ayøla. Jammì møgani ge ka kun. Á ngø ágwøg gen ki gïn kì paj menani. Á ngø ágwøg gen jammì møgani. Ayøla. Köögi mi gwøg gen. Ge kedh ör yath. Ge muuj ki ör gwed. Ge muuj ki gïg cam. Anan pëgg-a, bene pëgg-a bï anan. Bene pëgg-a bï. Bene pëgg-a bï. De, ki pa kinni, o møgani ge yïddi gen ki käjji gen kì rij bëëd mi. E kwøb møg pek. En a di tyel gwed møg-a gwed yan tïn. Møg-a ágwed yan a käl e yi wänyi mi kedh gwed. Wänyi mi keth gwed 30, kwan 13 ki 14. Kì kenyani, kì yij wänyi mi keth, en a käl kwøbbi kwan. Kì kenyani, en a käl kwøbbi gwajji ji. Gwajji ji. Kwan men-a kwøb kinni ba dirham 2, men-a mujø yi dhanhø ákyel kì ri yurun, ba köögi mi gwøg dhanhø men-a göög ki cyäng áryew. Dirham 2 ba köögi mi dhanhø me göög ki cyäng áryew. Meni wøng-a kinni ka rebbi gen, ji ka kwan gen, e rädh kì wangani. Anan ca bëëde kwan ji møg pödh gøn gø ngänyi en. Tyëngni keny-a nëngi gen kwøbbi kwan. Keny-a köbbi gen kinni dhanhø nyi mujø ki gïj men-a kì yij run. Ca bëëde e rädh ngänyi wøw kinni kwan ji møg-a ying yi pödh me, yi läg me, kwan gen ba ádï. O ka rum gïn ki kwan kinni kwan gen ba ádï, ca bëëd e ngänyi wøw kinni gïjø men-a ókääl wäg kì cingi jini. Óbëëd e ngänyi wøw kinni ba ádï. O ka bëëd e kwan ji ngänyi en, ca bëëd e ngänyi wøw kinni jammì møg-a dwaddi ki göggi jini, jammì møgani kwan gen ba ádï. Keløg-a ør yïn a dwaddi gër. Keløg-a ør gwëd a dwaddi gër. Keløg-a kenyi Jwøk a dwaddi gër. Keløg-a keny-a nyi bëëdø yi tyëng døng a dwaddi gër. Keløg-a käjj-a bëëdø yi ji møg-a ba cwäg a dwaddi gër. Keløg-a jammì cwäg a dwaddi kinni ge tim. Ca bëëd e ngänyi wøw kinni ba jammì ádï a dwaddi en. En a kääl kwøbb-a päg. Anan, ya kööb a tïn kinni, kì yij pwöny menani, kinni kal ákyel. Kal ákyel. Yïëda kidh ádäg, álïb kidh ádäg kì rëy run, e kal ákyel. Kal ákyel. O käl myër Cøl, wa köög kinni ge ba 94. Møg-a nywøl møgani, ge käl-a álïb milion 27. Møgani ba møg-a käl. Møgani ge nywøl-a keny-a tïni. Møgani ge nywøl-a møg. Ge nywøl-a 90 kedi gøn. 90 kedi gøn, en a käl møg kedi gen a tïn. Møgani, keny-a a med wa gen ba 90 käl møg-a nud kì pac ákyel, i pödh ákyel. Anan, o møgani, ge døøg med yïn kì 90 ayøla, kwanni. Men ba kwanni ji møg-a ying pac. Men, 90, pac ákyel, käl møg-a ying pödh ákyel. O menani, men ba gïjø men yod kal ákyel kì yij run. O kälni ba käl 90 a ying pac ákyel. En a käl møg. O anan møgani, ge lunyi ki med kì 94 ayøla, kwanni pödh me pödhi Cøl. Anan ge bï a dïngø, yï lunyi medi kinni. Bøgøn a kungi gwøg, kì peg ba käd áryew. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Kam, ningi kam. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ábïngwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Oyod yïn. Ábïngwen ka medi ka ábïryew. Ba 63. Yï gwed ádäg. O ábïkyel panyïn kì cingi. Ábïngwen ka medi ka áryew, ba 18. 18 ka medi ka ábïkyel, men a cï bï ki cingi, a panyïn tïni. 18 ka medi ka ábïkyel. Ca gwøg a ba 24. 24. 24. Menani, ama cïg mø gïj menani mi kwän, anan, ca lunyi bënn áryew men ying a wäy. Yï døgi bëën kedi, ángwen menani. Ángwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. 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 Ángwen ka medi bøgøn, ba bøgøn. Ángwen ka medi ki bøgøn, ba bøgøn. Ángwen ka medi ka ábïryew. Kälä ádï kì ri med? Ángwen ka medi ka ábïryew, ba di, 28. Yï gwed ábïdäg. O áryew mïdhi ki yïn. Ángwen ka medi ka áryew, ábïdäg. Ábïdäg ni, o rebi ka áryew a kwany tïni, ágöggi di ngø? Ábïdäg ka áryew ca ágöggi ba 10. 10. Anan, keny, o yï lunyi bënn ngø? Yï lunyi bënn be reb. Reb men bï keny. Reb men ni, ba bøgøn ki ka rebi ki bøgøn, ba bøgøn, bøgøn ka rebi ki bøgøn, ba bøgøn, bøgøn ka rebi bøgøn, ba bøgøn, bøgøn ka rebi ki bøgøn, ba bøgøn, bøgøn ka rebi ki bøgøn, ba bøgøn, bøgøn ka rebi ki bøgøn, ba bøgøn. Anan, ábïdäg ka rebi ki bøgøn, ba ábïdäg, ábïdäg. Bøgøn ka rebi ki ádäg, ba ádäg, ákyel ka rebi ki ángwen, ba ábïj, o men ni lunyi yïn ki kääl. Men. Men ni. Ca ayod yïn kinni, bene, ngïny møg-a yod kì yethi pödhi Cøl, ga 94 kì ri ji run. Møg-a mädh awädhi cingi gen. Møgani, ba billion 2, ki wïj da million, billion keny, o men ba million. Ki million 538. Bene, jammì møg-a yod e mïri Cøl, e pödhi Cøl, ga 94. Ka bëëdi kinni ngø, gen gø gøg. Møgani ba pwöny mi yethi päg. Yethi päg. Kipe kinni päg. Ba gïï piny me bëëd gø teg. En a di pwöny menani. Kipe møgani ba gïï piny me dwaddi rømø kì yïí, yïn a Ócøl, yïn a nya Cøl. Kinni ywøng-a ywøg yi Cøl. Kinni bong gwöög me gøggi gen. Nywøl ge jedø ki gwöög. Ba ka cögø ge nudø ki pëgg piny. O gen, ge lidhi gen, ba ngø a nudø kì yï gen, o ge rum gen. A lidhi yïn, e ko päg ba gïn me teg. Kipe kinni, keløg yïn a ba rädh, anan rädh, yï da kut, møg-a nun møg-a göög ki yïn, yï ba rädh. Kinni rädh en a jag ngø, a jag piny Cøl. En a ba rädh piny Cøl. Anan rädh, yïe da ngø, yïe da ókwøm gøn. Ba dhanhø men ying mal, ókwøm rädh. Ókwøm ni, yïe da gøl gøn. Köögi men-a cïb yïn ki bër gøn. Ama ba dhanhø men-a nud ki yïn kì yij cäng bënn. Köögi men-a cïb ki bër gøn, ba köögi me bëëd di. Köögi menani, ka lunye bënn, opäg, en a yøl okwøm. Ka pöggen, gïn-a mëggi yi en, a ba köögi men nyi kwany en kì ri dwäy. Yïe da gï cam nywøl gøn. Keny-a bëëd nywøl gøn. Jamm-a rugø nywøl gøn. Jamm-a rugø nywøl gøn. Gwed nywøl gøn. Tur, a tur nywøl gøn. Anan, yïn a yøl rädhi kenyani, a yïd okwøm, okwømani, yïe da nywøl gøn, nywøl gø møgani, da jammì me dwaddi gen, cägge kì ri gïgï cam, keny-a bëëd gen, ør gwed, ør yag, jammì møgani yïn a rum kinni. Keløg yïe da nywøl gøn, ábïkyel. Yïe da nywøl gø ábïkyel okwøm räth. Yïe da nywøl gø ábïkyel. Anan, da taw. Ama bëëd mi cøl yöö men-a nyi gwøg ga taw. Ba taw ádäg. Da taw mi tyëng män. Da taw mi othønh. Da taw mi jøgi cog. Anan, gïgï cam møg gen, ókäl-a ádi, yïn a rum ki ber gøn. Keny-a bëëd gen, jamm-a nyi dwaddi ki ber kenyani, yïn a rum ki ber gøn. Meni ba áryew rum, gïgï cam, ki jamm-a nyi dwaddi keny-a bëëd gen. Dääg gen, ba jamm-a rug gen. Gø rugø ngø? Yïn a rum ki ber gen. Ngwen gen, ba ør gwed, men-a gwed gen, a bïj gen, ba keny-a tur gen, keløg be da räm dël. Jammì ni bënn, en a kääl köbbi kinni, gïn-a ómëggi yïn, ómëggi yïn, a yøl ókwøm menani. Ngïnyi menani, dwaddi árømmø yïí ki ber jammì ni gen ábïj. Ka rømmi yïí ki ber jammì ni gen ábïj. En a wiy yïn kinni, ómëggi yïn ádi. Oyïlø nyi bënn, jäg. Jäg. Møg-a rønyin, ge ba jäg. Jaga. Köög mi gø men nyi mëggi yi en kì dwäy ba di? Menani, ba gïï piny. O ka rum en, men-a ba dääg ji, men ba ryew ji, men-a ba dääg ji. A yøl cwøg. Cwøg møg-a kor, a kor yïn, a kor pac. A kor yïn ki pac. A kor yïn ki jäggi. Anan, oyïlø nyi rum ki ber kääl cwøg møgani. Keløg cwøg møgani, kwan gen ba kïdh ki 12. Meni wøng-a kinni, kwan cwøg møgani, ge ba cwøg me bëëd dïngø? Ge ba yag-a wøb. Ge ba ji me yïg di kääl gen. Keløg ge ba yag-a wøb. Anan, köögi men ómëggi yïn, e ba köögi men ótim ge ri gen. Köögi men ótim ge ri gen pe kwøbbi nywøm. Amanan, ge ba cwøg me kor yïn. Keløg ge gum nywøm, møg-a ócam ge kääl gen. Ba yïn a rum ki ber gen. Menani ba witung mi ngø, witung mi cwøg. Keny-a ókääl jammì yïn. Ji møg-a wëggi gwøg, møg-a ke be gwøg, gwøg, gwøg. Men-a nyi kääl jammì ni ying cingi ji. Anan, kwan ji ni ge óbëëd ge ba di ngø, o köög mi ge óbëëd ba di? Kwan ji ni ge ba di, o köög mi dhanhø ákyel be ba di? Kipe kinni, keløg köög mi gen, path-a cïb. Keny-a ókedh gen be kwany jammì møg-a kääl ge cingi ji. En ókääl kwøbbi kinni, jammì møgani ba cuggi wänhø kundi yï bënn, ki yöö adyer. Pe kinni, päg cäg-a ji. Kinni köög mi gø ba gïn. Møg ba ji møg-a ke be ngø. Ngwen gen, bïj gen, ba keløg da pwödh. Møg-a yïdhi kääl gï cam, yïn. Ji møg-a göggi yïdhi pwödh møgani. Köög mi gwøg gen. Ama ge ci gwøg ge gögg-a yij pwödh. Köög mi gwøg mi gen, kipe köög menani, en ówiy gen, o nywøl ge gengel ge kenyani, dømb gen. Kì kenyani, wiy yïn, yïn a rädh, o yï rum kinni, köög mi dhanhø ákyel, keløg ba cwäg. Yï rum kinni, köög mi dhanhø men-a ba cwäg. Köög mi gø ba di kì yij run. O ka ómi yor kinni köög mi gø ba di kì yij run, gïn-a cuggi cam yï gøn kì yij run. Gïn-a cuggi ki muuj kì yij run, ki ber gøn. E ba gïn-a óngeu gudhi nywøl gøn. Gïjø men-a ócïb yïn, kinni men-a ócïb obëëd ying piny kì yie, e ba men-a tur gø nywøl gøn. Men-a ba mi ørgwed kì yij run ókälli di. Anan en a kääl kwøbbi kinni, kwönø kì yï, yïn a rädh. Per gøn teg. Per gøn teg, e møgani. O päg kì yï ngïny men-a mëggi en, e ba köög mi gøn, ba mëggi en yøw, kinni ba men-a nuddi, bene gïn-a nuddi mëggi en. De ba gïj ma rømmi yïn kì døøj car ki men dwøng, kinni gïjø menani. Keløg nya gøn, o dwaddi kïdhi ör yadh. O yïddi ki gïï piny, men-a ókïdhi nya gø ör yadh kì gïnani. Keløg nya gø dwaddi kïdhi ör gwed. Keløg nya gøn dwaddi gïn cam, dwaddi rug. Yï ca bëëd yï yum rum kì døøj kinni, a rum o yïn ki yï yum rum ki ber gøn. Ka rum yïn ki ber gøn, en a kääl kwøbbi ngø, en a kääl kwøbbi kinni, en ca gwøg ge gögg ka beri. Gögg ka ber pöödh. Gögg ka ber ji pöödh. Kipe ngänyi wøw, kinni yïn yï ógöög ki ber gøn. Ayud wa tin, kinni cäg kì ri ókwøm. Ókwøm rädh. Köög mi gø ba ngø, men-a nyi mëggi, men-a cam mø gøl gøn. O jäg, köög mi gø ba ngø. O köög men-a nyi mëggi gen, gïj men-a nyi mëggi gen, o dømmi ge nywøl gen, dømmi ge kääl gen. O cwäg, møg-a kor pac. Köög mi gen ba ngø, o kwan ge ba di. Møgani ba yïëdh mø päg. Kipe kinni, keløg yï ngäny päg, yïn a yøl wïj. Ji møgani thyew, ge ca bëëd ge ngäny päg. Kipe kinni, wïj en a nyi kääl dël. Ka rum yïn ki ber gen, anan ge ca lunyø ki rum ki beri nywøl gen. O anan nywøl møgani, nywøl ókwøm menani. Ka yod ge ri gen kinni, bong gï cam me jaad gen. Bong ógødh me jaad gen, keny bëëd ge me jaad ge bøgøn. Bong ørgwed me jaad gen. Bong keny-a tur ge me jädi gen. Keny me bëëd gen me jädi gen bøgøn. Anan ge ca bëëd ge ngäny wøw kinni, da dhanhø me göögø ki bër wøn. Jalø cingi göögø yi wïy wøn. Jalø ni ogöögø ki bër wøn. O menani ba tïbbi jamm-a göögø kì piny men-a nud kì yïëy. Wa anen wa anan. Kinni jamm-a cigg-a dhäl ki päng. Pädhi yij läg kì keti. Da kì yij pödh men-a jak, yij jak men-a jak pödh. Kà dhäl jamm-a päg ba bang kà bëëd kinni, keløg dhanhø men-a ba wïj kì yij kal kuj päg, kà wäthi en ceth yij law ca bëëd ceth e kuj päg. Keløg nyal thinh men-a pïdh, pïdh e kuj päg. Kà døng en, ka e göög e ba dhanhø me yïddi gøle, ca bëëd e kuj päg. Kì yij keng jwøk, kà bëëdø yi ji møg-a mïdhi keng jwøk, ge kuj päg. Jamm-a møg-a wänhi yij keng, ge kujø gen ki päg, ge kuj päg kì yij keng. Jamm-a wänhi ki nyingi jwøk yij keng, e ge kuj päg. Ji møg-a ying yij kengeni, a kwayø yi dhanhø men-a kuj päg. Ji ni thyew ge ca bëëd e ge kuj päg. Pëëji dwaddi bëëd e ba pëëji me ngäny päg. Me ngäny päg e pëëji. Jamm-a nyi bï yij keng. Ge nyi päng ka kädø ángwen. Ákyel, ba ji møg-a kwäy da budø mi gen, ryew gen, jamm-a nyi bï yij keng. Ba ji møg-a ba abur. Da gen, ba ji møg-a ba kïj. Ngwen gen, ba ji møg-a nyingi ge can, ki ji møg-a jaad, ki käjji bëëd gen. Ji møg-a ángwen, kà lunyi bëën, yi ángwen møgani, ri ángwenani, o lunyi bëën kinni, ji møg-a göög kì keng. Ji møg-a kwayø ji, ge ba kädø me ngeny. O lunyi, päg lunyi bëën kinni, akunani, gïge ba ngø? O akunani, gïge ba ngø? O anan, men-a ba abur. Aburani, ócuggi bëëd kinni yïëy da nyigi gøn áryew, da um, da nyal jal, da nyandhajø kì yïëy. Gïn-a mëggi, a mëggi kì ød jwøk. A mëggi kì ød jwøk. Gïnani, en a lunyi en, ød jwøk en a muuj e um päg. Ni mi ka köbbi ya tïni kì yij kwøbb-a ngø? Kì yij kwøbb-a ókwømø rädh. Rädh en a rum kinni gïn-a ómëgge ókwømø gøn ba ngø? Gïni ka muuj gøn, muuje en um rum kinni ókwømø ni, nywøl ko dwaddi cam, nywøl ko dwaddi keny bëëd gen, nywøl ko dwaddi ruk, nywøl ko dwaddi gwed, nywøl ko dwaddi tur. Anan, ød jwøk, ka lunyi en ki päg kì kenyani. Ka lunyi en ki päg. En nëngi abur. Dwaddi rum kinni abur menani, yïëy da nywøl gøn ádï. O en a kääl kinni gwed nyingi ji, kì ød jwøk ba gïï piny me per gøn teg. Abur ni ka gwed gøn, gwed en ka kwan nyig gøn. Kipe keny-a obëën dwaddi nëng gøn. Kì ri jammì møg-a kääl ki nying gøn yi jwøk. Anan obëëd ngäny wø kinni gïn-a mëggi abur menani, orøm, nya gøn men-a ba nyan dhajø ni yïddi ki gïï piny kì kenyani, da me kì kenyani, nya wär gøn men-a ba nyal jal, obëëd da gïï piny kì kenyani. Anan, en a ókwër, adwøng kì kømb bur jwøk, anan en ápäg. O ka lunyi bënn, ji møg-a ba kïj. Dhanhø men-a wïy gøn ki mey gøn thøw. Ama ba ákyel kel ji møg-a nëngø kì lwøl jwøk menani. Anan o en rum, kinni kïjini. Dwaddi gwed, dwaddi cam, dwaddi keny bëëd en, dwaddi løddi aram dël, dwaddi tur. Anan gïg men-a omuuj en, ba gïn-a orøm ki jammì møgani. Bene gïn-a nud, kì ri kwøb päg. Kinni wïj, en a päg. De, wïj, en dwaddi pëggi piny, orum ki ber ji møg-a a kwayi en, a en ba wïj mi gen, kinni kwanni jini ki ba di, keny-a kwanni ji yi yïn, yïn a yøl wïj, keløg yï ba wïj kì ød jwøk, a yïn a wïj piny, ka kwanni ji cøl bënn, ka kwan ki yïn, o wiye yïn, o yï rum ki ber gen, kinni ngø, o gwøg yïn ki ber gen. Ge ójag yï kì dï ngø, kipe ge ko kedh be thang cing gen, ge ko kedh be kwäj, kì yï ji møg-a ákyel. Ama keny-a ókwäji gen, kì yï ji møg-a ákyel, ki jammì kwäji gen, anan ji møg-a ómuuj ki jammì kwäji gen, ge ba men-a óløg bang jini, o menani, ca gwøg-a ba ngø, ca gwøg-a ba ryäg. De, keløg-a wa dwaddi kinni ónywøl yïddi gen ki gwøg, wa dwaddi rum mødi, kì ri rum päg. Rum päg. Yï ngäny päg ki dyër. Keløg yï kuj päg. Jwøk, ba jwøk me nyi päg. Ki päg me døj car. Wiy jwøk menani, bëëde en, a cwøl yïn bëëde mi. O yï døm en. Köbb, kinni køny en ki päg. Ama, yøm a päng en. Men-a kwany-a óyømi, ka bï ja yiëg. Da yøm a cïb. Ki ber orømi, ba cïb kinni yøm kwany gen be ba yøm me bëëd dïngø. O men-a ódwöög wäg, ódwöög wäg dïngø. Yøm men-a kwany yïn. Ongo yøm kwöddi gïïr. De, men-a kwany yïn, a yiëg yïn. Ba pängø kì yïëg ki beri. Jwøk yï ba jwøk päg. De, wiy wa cung wa kì kenyani. Ka wiy medh røw mi jwøk. Wiy yï ópwönyi en. Kì kenyani kenyani yïn, kì ri kwøb päg. Wu ba pwöj wu bënn, wu a kud mi ødgwed, wiy døjø mi jwøk ying kömi ceth. Wu ba mädh yi bøl tøng-a, kipe ba wän-a áryew, bøl tøng, ge ki tøng, gen a gø kyeel, ki gwøg menani. Wiy medh røw mi jwøk ki døj mi gø bëëd ki yïn. Amen.